Ơ nô kônh wa, nê he saơ i nau srôih Yôsep Mari ntreo Kôranh Brah. Ntreo Kôranh Brah nâm bu tĭt he nar a, he ntreo kan Kôranh Brah. Nar a he ntreo amoh kan Kôranh Brah tâm he. Jêr ngăn ơ nô kônh wa, mâu geh dơh ôh. Jêh khân păng hăn ta nê. Jêh ta nê, he saơ Yôsep đah Mari ta al ma ndrôi lăng. Ƀiă dah happen i kon păng lĕ ntreo, jêh Mari lĕ ntreo jêh. Jêh dah nau vay rnôk nây, nau vay rnôk nây, nau vay mâu êk. Ur ma sai, ndrôi nê mâu dơi gŭ nsum ôh, kơt nau vay Bunong he kăl e. Kơ bang, mâu dơi gŭ nsum ôh. Lah gŭ nsum tih nê. Ƀok kôranh ƀon hăn kôh. Hăn lih kôranh ƀon, lih kôranh ƀon, ƀai kôranh ƀon lah, plah beng lang, joi beng lang, plah king lang, joi king lang, plah sŭr lang, joi sŭr lang. Hăn lih kôranh ƀon. Hăn mpeh ôh. Jêh ri ƀai rnăk sa i dêk, i jay nơm i ƀư tih, i bu ur, i bu klô, i keo mar nơm. Jêh nê, nê lŭt bu nơm. Lŭt mâu ih nôk kăl e lĕ, ndrôi mâu dơi gŭ nsum, tơlah ntreo lĕ bu mra nhŭp păng klŭp ma lŭ. Tơlah bu mra lăng saơ nau a lĕ păng mra mbơh hađăch Sêsar Ôgust. Mra hăn nhŭp bu ur, Yôsep hơ Mari bu mra klŭp păng ma lŭ. Blah klŭp mâu klŭp bu klô, klŭp bu ur. Nê i nau tih. Khân lah bơh bu klô dâng ntreo, nê lah nau vay păng. Jêh ri klŭp bu ur, mâu klŭp bu klô. Yor lah ndrôi nôk nê, jêng lah, jêh ri, yor lah Yôsep gŭ mĭn rnôk nê, gâp mâu hŏ mâp gŭ ndah Mari, mâm ƀư Mari ntreo nê i dak bôk happen. Lôch Brah Huêng Ueh Brah Ndu tâm mpơl ma păng, jêh ri ma păng gĭt nau nê. Jêh ri ndŭl khân păng hăn tât ta ƀon Yêrusalem. Mông nê, hơ Mari, Mari dêch ma deh jêh. Dŭt nau jêr ro nô kônh. Nhênh lah srơh srơh mâu mân. Tât ta ƀon Yêrusalem nê, ăt bu ban đăng nau kơp nê. Ơ nô kônh, dŭt jêr. May ra geh Kôranh Brah king khân păng. May ra kon păng ê hŏ deh. Nau bŭn nê păng soh ao pe puăn prăm tăp păng mpôn nau bŭn mre, gay ma ring ngre săk i a klach bu năl. I nau mpôn, nê nau mpôn, ơ nô kônh wa. Nau mpôn Kôranh Brah tâm nuih n'hâm Mari. Păng mâu lir ôh. Jêh lah klach phung hađăch a gĭt. He saơ ơ nô kônh wa. Nê ŭch lah ma phung he nar a Kôranh Brah, nar a ơ nô kônh wa. Yôsep mâu geh rnoi bu êng. Păng jêng rnoi ndŭl mpôl kon sau i Đavid. Đavid jêng hađăch phung Israel. Ơ nô kônh wa. Khât du rô̆ du rô̆ ndơ Brah Ndu ăn. Jêh ri nar a ŭch lah ma phung he ơ nô, tơlah he kơt nâm bu Yôsep hơ Mari gĭt rbăng ur ma sai. Dơi lah du ai blau rŏng Kôranh Brah, du ai blau nhŭp kan Kôranh Brah, nhŭp kan nâm bu ntreo. Pă gĭt njrăng, gĭt tông, gĭt mât ueh nau kan Kôranh Brah. Brah Ndu mra ăn rnoi nê, nơm nê, khât du rô̆ du rô̆ ndơ Brah Ndu mra ăn. Jêh ri he saơ ta ƀon Đavid, ta ƀon Yêrusalem a jêng lah ƀon Đavid, jêng lah ndŭl mpôl rnoi Yôsep. Yôsep jêng rnoi mpôl păng. Jêh ri nar a he saơ phung dak bai North Korea. Kôranh dŭt he dơm. He saơ Kim Jong Un. Ntơm bơh che păng kăl e. Lôch che păng mbơ̆ păng, lôch mbơ̆ păng, păng, kon păng. I nau bu i sŏk, yor lah gay ma năp bri păng. Jêh nar a ơ nô kônh wa, phung he tâm ban nơng, tơlah he blau ntreo, he nsrôih nhŭp kan Kôranh Brah, he kah gĭt Kôranh Brah, ăp tơ̆ Brah Ndu mra nkhŭt ăn nau ueh lăng jêh ri ntĭm nau rêh jêng he, nau mât rvê Kôranh Brah, tât ma kon ma sau, khât du rô̆ du rô̆ ndơ, mâu knŏng. He saơ rnoi Yôsep, mâu knŏng lah tâm Kôranh Brah dơm. Che păng Đavid ăt bu dŏng păng tâm kan krŭk kna đŏng, jêng hađăch chiă uănh phung Israel. Brah Ndu dŏng, ăt ntil Brah Ndu dŏng. Ơ nô kônh wa. Jêh ri blah dŏng chiă uănh krŭk kna lĕ, ăn jê̆ đah Kôranh Brah. He saơ bai krŭk kna mi păng chiă uănh krŭk kna. Păng jê̆ Kôranh Brah. Nê ŭch saơ ti a, ơ nô kônh wa. Tâm bŭk nau kơtăm pă ôi a jêng lah nau Brah Ndu ngơi, nau a jêng lah nau mhe mhan ueh ăn ma lĕ rngôch bunuyh. Jêh ri nau trong 1 tât trong 7 i nau Brah Ndu ngơi ŭch lah a jêng lah nơm i tơm rhăk njêng hŏ dơi jêng jêh, nơm khư hŏ ndâk njêng. Nơm rhăk njêng a, trôk neh ntu kon bunuyh jêng Brah Ndu. Brah Ndu nơm rgâl păng nơm. Bu moh păng Yêsu jêng Brah Ndu nơm rgâl păng nơm tâm mpơl neh ntu a. Păng nơm rhăk njêng neh ntu mpômpa kon bunuyh ăp ntil đah nar a. Păng khư nơm ndâk njêng. Hŏ ndâk njêng jêh kon bunuyh ndâk njêng. Jêh ri nar a păng jêng nơm chiă uănh ma lĕ rngôch phung he. Jêh ri ăp tơ̆ phung kon bunuyh kah gĭt nar păng deh. Lĕ rngôch neh ntu mpômpa krŭk kna kađôi, mâu chroh kađôi. Ăt kah gĭt nar a jêng nar Yêsu jŭr deh. Nê i nau khlay pa mông a, nô. Păng nơm jêng lor jêng nglĕ. Păng nơm jêng ntơm rhăk njêng, nar a păng dơi jêng jêh jêng nơm hŏ njêng jêh. Păng jêng khư ma lĕ rngôch kon bunuyh, nô kônh wa. Nê he saơ ntil bar, he uănh trong 8 tât trong 14. Tâm n'gor nây geh phung rmăk biăp gŭ tâm ntŭk rdah. Gŭ rngeh măng chiă biăp khân păng. Aơ geh du huê tông păr ueh Brah Ndu tâm mpơl ma khân păng ma nau chrêk rmah Kôranh Brah chrat ang gŭ jŭm khân păng, jêh ri khân păng klach hô ngăn. Ƀiălah tông păr ueh lah ma khân păng: Lơi klach ôh, gâp mra mbơh ma khân may nau mhe mhan ueh mra ƀư maak ma lĕ rngôch bunuyh. Nar a tâm n'gor Y-Đavid bu deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih jêng Brah Krist, Kôranh Brah. Jêh ri pô a nau khân may tâm mbên. Khân may mra saơ du huê kon se put ma bok gŭ bĭch tâm hip gơ̆ kro ndrôk. Ƀât lât ndrel ma tông păr ueh nây rmưn rsen phung tă bơh trôk mât ton tâm rnê ma Brah Ndu. Tâm rnê ma Brah Ndu tâm dŭt prêh kalơ ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch kon bunuyh ma phung ueh măt păng uănh. Nê jêng lah ntil bar nau Brah Ndu ŭch lah ti a jêng lah nơm tâm rklaih hŏ kăp gân jŏ jêh, bơh saơm aƀaơ hŏ tâm mpơl jêh. Nau phung nkoch bri phung tâm Êsai nkoch, tâm 600 năm panăp. Tông păr Brah Ndu mbơh ma Êsai, mbơh ma nơm mbơh lor Êsai, mra geh du huê bu druh ntreo, jêh ri deh du huê kon bu klâu. Ơ nô kônh wa. Ta a ŭch nkoch bri ma phung rmăk biăp. Phung rmăk biăp gŭ chiăp biăp tâm măng, yorlah tâm nê, rnôk nê phung hôm e chroh ma Môis nê, nau vay Môis nê. Phung chiăp biăp nê, biăp nê geh ma bu ăn lay ăn ueh, khân păng geh ma sŏk biăp nê njŭn ta ngih brah, nê sŏk biăp nê ƀư nhhơr ma Kôranh Brah. Yorlah tơlah khân păng mâu rngeh ôh chiăp biăp tâm măng nê nguay bu ntŭng nê, bar yau kăp nê. Ăp ntil ndơ sa hêk biăp păng nê. Yor ri bắt buộc phải geh bunuyh rngeh, phung rngeh măng. Jêh ri phung a nar măng nê êng đăng, phung nar êng. Yor nar a he saơ phung company mi a bu êng phung kan ka ƀa, nar bĭch phung kan kan, nar măng bĭch. Ăm bơh kăl e nau bu ê ndơ bu business ya, nô kônh wa, ăn he gĭt. Yor ri he saơ tâm nau ŭch nkoch bri ma phung rmăk biăp lĕ rngôch phung ƀon lan đah Bethlehem, mâu geh du huê bunuyh dơi gĭt nar Kôranh Brah deh. Knŏng pe rmăk biăp dơm dơi gĭt. Sơgŭm phung nê gĭt lĕ, ya phung nê gŭ rngeh măng chiăp biăp klach lah yau mur ăp ntil lah phung ntŭng lah ngăn ƀư ndơ khân păng nê, ntŭng ndơ biăp khân păng. Biăp khân păng nê jêng prăp ndơ ƀư brah, ma ntŭk ngih brah. Nau nê ăn he ŭch nti nar a oh nô kônh wa. Tât tông păr mbơh jêh ma khân păng, khân păng klach, yơh klach saơ nau chrat ang mâu mâp nau mbên ôh, jêh ri khân păng tăng bâr tông păr nây jêh ri khân păng hăn uănh ma Yêsu. Hăn uănh ta ntŭk i mbing leo nây, saơ Yêsu ta nây. Ơ nô kônh wa. Khân păng saơ Yêsu ta nây. Ma he saơ lah nau mbên ma phung rmăk biăp jêng nau n'hêl jêng ngăn. Ơ nô kônh wa. Jêng ngăn.